Dulu Kak Arpan nulis, dia nulis di Sriwijaya Pos. Nama-nama lorong dia galak. Iya, iya, iya. Kak Arpan. Nah, kalau sejarah Lorong Haji Umar ni cak mano cerito? Setahu kami, guguk kami, dia ni pernah tinggal di sini. Nah, Lorong Haji Umar ni ini? Apo bini dio, apo tempat dio ngajar ngaji, ado apo kan? Jelas keluargo ni di situ sikok masih keluargo kami kan. Lorong Jambar, kami nyebut tu Jambar Ganipun. Berarti asli dio tu Ki Agus, Mas Agus, Mas Agus Kiai Haji Umar. Kiai Haji Umar, ya, pernah tinggal di Mekah. Oh, subhanallah. Itu, apa namanya, kuburannya di mano sekarang? Kubur di 18. 18 Ilir? Depan di Senen itu, 18 ya, kubur. Sekelo, Sekelo kan nyebut. Sekelo. Dia tu Haji Umar tu bin siapa tu? Bin Mas Agus Usman. Bin Mas Agus Usman. Berarti silsilahnya nyambung ke Sultan Mahmud Badaruddin apa ke Sultan Pubayo ni. Oh, Sultan Pubayo. Pubayo dia. Oh, subhanallah. Di sini dulu-dulunya kalau keluarga-keluarganya masih. Di sini ni, ini ponakan cucung. Masuk aku cucung. Anak ada ngato ke ada sikok, ada di Lorong Prapen. Anak angkat apa anak kandung masih belum jelas kan? Iya, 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 iya. Nah, peninggalan dio selain kuburan, kitab. Subhanallah. Kitab 18. Kiai Haji Umar tadi? Ya, ada, benar ada di kami ya. Allah. Kitab tu, ayah kita rajin ngumpulke kitab-kitab kiai ni kan. Iya, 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 iya. Ada di rumah. Tapi tentang hadis. Kalau Kiai Haji Majid tu? Nah, Haji Majid kalau hitung situ, guguk dari situ. Adanya sebelum ngaput namo Sebang Sungai ni kan. Apa? Guguk Mentayan tu? Mentayan sini. Itu masih 9/10. Datuk Agam itu, Pak? Belum sabar lah, eh. Kiai Haji Majid itu? Iya, iya. Kiai Haji Majid. Datuk Agam tu? Datuk Agam. Masih keluarga lah. Masih keluarga. Masih ini lah. Apa, Kiai Majid tu apa? Hafiz Quran tu? Kalau dio hafiz Quran. Tahu ngapal Quran. Subhanallah. Mang Cek apa, pokoknya dia tahu cerita Datuk Agam sama Haji Majid ini. Ada hubungan ni. Iya. Haji Majid tu apa? Mas Agus juga apa? Ki Agus. Ki Agus, eh? Oh, ngaji. Iya, iya. Yang hafal Quran. Subhanallah. Quran itu wangi, yang pernah dipindah. Kiai Haji Majid, eh? Agam juga waktu dipindahke tu, wangi. Kalau Agus Fidah yang pindah ke sana. Iya, iya, iya. Yang di, oh, berarti yang di depan, apa, Marnok, bengkel Marnok itu, eh? Iya, iya, iya. Yang ini persis jadi salon. Oh, subhanallah. Nah, itu salon itu. Itu Lorong Pajar itu. Lorong Pajar itu. Ini ngeduk. Innalillahi. Ngeduk pindah. Iya, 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 iya. Ke situ mama ngaku aku. Itu repot. Berarti tembus ke lorong Kiai Haji Umar ni bukan cerita dongeng berarti. Fakta, kuburan ado. Di buku aku ado. Ini alamat kitab. Ini yang punya kitab. Berarti pernah, ya, memang ngajar ngaji di sini. Ngajar ngaji sini. Mungkin ni ado langgar. Pantesan banyak di sini. Ado jugo kiai yang ngajar ngaji di sini lah. Lupo apo namonyo tu. Mas. Kayak ni lah, nah. Iya, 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 iya. Gawisan dia. Haji Umar tu, eh? Nah, di situ ditulisnyo dari 8 Ulu. Apo, tembok-tembokan be. Kalau di kitab aku, alamatnyo 18 Ilir, Pandean Besar, Palembang. Nah, itu alamat kitab. Di kuburan Mas Agus Haji Umar dari 8 Ulu. Nah, yang itu, nah, itu. Ini tak pula nulis-nulis itu. Boleh. Kalau keturunannya masih dak? Ucek? Sikok. Jadi itu masih ado sikok. Aku belum jelas juga yang di Klapen ni. Dengan itu tu Klapen sikok. Klapen tu ini toko apa dulu, Diponegoro, eh. Iya, iya. Belakang itu. Memang dulu tempat kepandeannya, muat. Iya, iya, iya. Muat besi, tumbak, eh. Apa, karang, eh. Pandean. Pandean. Pantesan kalau di sano, di arah ke tempat Haji Macik sano, almarhum, anaknyo ado namo Jul. Nah, itu RT berapo? RT 20, RT Meta. Nah, di situ ada kuburan lamo situ. Haji Macik di mana? Haji Macik di sini, di sinilah, Haji Umar sinilah. Umar. Yang di, iya, Haji Umar yang belakang. Ini kan dok tengah kami ni. Iya, iya, iya. Nah, yang belakang itu ado kuburan itu, ado kuburan tuo. Di situ, di darat situ. Memang ado kuburan tuo, tapi aku belum tahu sejarahnyo tuh. Kuburan siapo itu? Belum kugali, belum. Bentuknya masih Masih ado, masih ado. Ada tulisannya. Tapi dak tahu tulisannya tuh. Itu kuburan tua, kayu, katanya. Dari batu. Wallahu alam, dari kayu apa dari batu. Itu ada tulisan di rumah kami. Itu baru tahu siapo namo dia, apa lanang, apa betino. Iya, belum tahu. Iya. Buyut itu, buyut juga katanya. Iya, iya, itu keramat ya. Itu baik, kakek kuat, betul. Keramat dari loko. Lalu ini ada keramat ini. Oh, ini boleh lah, boleh. Boleh, boleh, boleh. Insyaallah, insyaallah. Kami tuju dulu situ. Iya, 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 insyaallah. Kaden kan tempat kami. Iya, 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 iya. Kan jangan uwong kading, buka nak kading. Mang Dayat be dak pernah. Mang Dayat besak-besak, dia sapu tingking. Dia YouTuber nian. Kalau nak temu dia, rumah dia. Jadi jugo, kagek. Oke. Cek Jon eh, kito ini lagi kagek eh. Oke. Ini Mas Agus Ali Jupri Al Palembani. Narasumber tentang asal usul Lorong Kiai Haji Umar. Oke, dulur-dulurku sepelai manganget. Mudah-mudahan ini menjadi edukasi bagi kito. Wawasan dan pengetahuan bagi kito. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Mang, salamke dulu, Mang. Oke, Mang. Terima kasih, Mang.